Wachiye, Petapanokwe nitishinikason, nisho-mitewin, maihkan nitotem. E-mistikoshi-ishinikasoyan Flourey Sutherland, Constance Lake First Nation nitohchin. Aya maka anohch niwi-tipachimon nimoshom John eko maka nohkom Elizabeth. Anta ka-ki-itayan e-apishishiyan iskwewiyan, Elizabeth kohkom ana ki-wihtamawew, ki-ayamihew nikawiya e-wi-nanakachihit. Awenihkana e-wi-wichihikot wikihk. Ekwanta maka ka-ki-itayan, eko maka moshom ana itew, ihkitew, anta e-pihtokweyan, itew. Ota pechi-pihtokweyan, pishishik ka-mashkikomon. Mona wina mistikoshi ka-ayamin. Ekwanima maka ka-ki-totaman. Anta ka-ki-itayan pishishik niki-mashkikomon e-ki-ayamihak nimoshom John eko maka nohkom Elizabeth. Maka anta e-itayan eko maka itwet nimoshom: Ka-pechi-pihtokwanawaw 9 ispanike e-otakoshik. Mona ka-metawanawaw anta walawitimihk. 9 pishishik ka-pechi-pihtokwanawaw. Ekwanima maka ka-ki-totaman, 9 pishishik nipechi-pihtokwan. Kishkwa pihtokweyan kas ayaw anta nimaskisina nikechikonen ishkwatemihk, nipechi-pihtokwan. Anta maka mohchitak pakitinam anta kekwanihkana mohchitak anta e-wawiyak. Pakitinam anta ke-ishi-apiyak. Nina eko maka ayaw ana kotaki napew Wilfred ishinikasow. E-nishiyak. Anta maka nitapinan e-wawiyak. E-pechi-apit anta nimoshom, nohkom ashich. Maka moshom ana pechi-pakitinam anta e-apit aya masinahikaniniw. E-ayamihtat masinahikaniniw. Wichihtakew wina anta ayamihewikamikohk nimoshom. Maka mona nochi-kiskenihtehtay aya anima e-totahk nete e-itohtet kotaki ililiw-askihk. Awenihkana e-natomikot e-wi-nitawi-minat natokolona. Eko maka ekwanima mana e-totahk nimoshom. Anta ayamihchikew pamashi nipayak. E-nikamot maka kotaki peyak aya nikamoniniw. Kishkwa maka anima totahk, kohkom maka pasikow. Niwichewaw anta e-itohtet. E-nitawi-petat tea bloss eko maka anahkonaw. Maka anta e-apiyak e-wawiyak nimichisonan. Kishkwa maka anima totamak, ashay nikawishimonan, nina eko maka ana ayaw kotaki napew ana Wilfred ka-ishinikasot napeshish. Kishkwa anima totamak ninipanan. Kishepayak, maka naspich kishepayak, 6 ispanik, ashay maka niwalishkakonan e-nitawi-kiskinohamakawiyak nete Matashkoyak ka-ishinikatek. Weskach naspich. Maka askaw mana e-makoshe-kishikak nesta piko e-makoshe-kishikak, 6 mana nikoshkonik kohkom. Astam, astam, little girl, nitik. Nete wichewin, nete chimanihk nesta piko walawitimihk. Nete niwichewaw. Kekwanihkan nitawi-totamak. Ekwanima mana e-totamak nina eko maka kohkom. Eko maka kotaki tipachimowin, nikawiy Pearl. Anta niwichihtwahtay anta kotaki kohkom Margaret. Nikawiy okawiya, kohkom Margaret. Anta niwichihtwahtay, askaw mana anta ninipan. E-natawenimat awenihkan kohkom Elizabeth chi-wichihikot. Wesa misiwe napewa ki-ayawew aya okosisa. Ekwanta maka mana anta e-itohteyan maka peyakwa mona naspich nochi-wespison. Ekwanta maka nikawiy e-ki-pechi-pihtokwet, ninanawapamik e-ishinakosiyan. Niki-wi-ayamihik maka, ninanan piko, nikawiy eko maka nina e-nishiyak, eka anima chi-totaman, eka anima, chi-wespisoyan kwayask e-kishepayak e-wanishkayan. Misiwe wilachikana chi-kishkaman, wesa ashay kina ashay kitopikin, ashay oshki-pimatis ashay ayaw kitishinakosin, nitik, nitayamihik nikawiy. Ekwanima ka-totaman. Eko maka nakiskaw niki-itan e-wichihak kotaki kohkom Margaret. Kishkwa maka mina ekwanima maka anohch ke-totaman ayaw niwi-ayamihtan ayaw anima kiskinohamakewin e-ki nete ayaw Thunder Bay nete niwi-kiskinohamasohtay. Aya maka piko pishishik niki-pehten eka nika-ki-totaman, mona ka-kashkihtan nitikawin. Ekwani pishishik ka-ki-pehtaman e-ati-opikiyan. Mona maka nete nochi-itohtan, nakiskaw niki-apatisin anta ka-ishi-tayan. Nešta piko nete kotakiy ni-ki-itohtan ci-apatisiyan. Ašay maka nete ni-ki-apatisin Thunder Bay nakiskaw. Mina maka ni-ki-peci-kiwan ka-iši-tayan Constance Lake. Aya maka mina ni-ki-kocihtan ci-wi-kiskinohamasoyan nete Thunder Bay. Anima pišišik ki-pehtaman, mona ka-ki-toten, mona ka-kaškihtan, e-itikoyan. Nina maka ni-ki-toten nina piko. Mahti nete nina piko ni-ka-itohtan nete ci-kiskinohamasoyan, nititwan. Ašay maka ni-ki-itohtan nete. Ni-ki-sikelesin maka anta ka-ki-itohteyan. Ni-ki-sikelesin, ni-ki-kaškihtan. Niwicewakanak nete ki, ninanan enjiniak. Pišišik ninanan enjiniak. Ni-ki-kaškihtan maka. Ni-ki-sikelesin maka anima e-totaman. Ekwani pitama piko anima e-tipacimoyan. Kotakiy maka oma milwašik meskanaw e-pimohteyan, anima ašic mona milwašin ki-itakwan weskac. Nina maka piko ni-ki-itohtan ci-kiskinohamasoyan anima milwašik pimatisiwin. Ekwani maka e-totaman. Ni-ki-itohtan nete misiwe e-natawapahtaman oho misiwe kekwana, mitewin nešta piko sweat lodge, shaking tent. Oho misiwe ni-ki-toten, nina piko ni-ki-toten. Osam pišišik anima ni-ki-pehten eka milwašik. Nisikelesin maka anima ki-totaman. Ašay maka. Ekwani maka ki-otinaman anima milwašik meskanaw. Aya maka peyakwa e-kekišepayak e-koškosiyan, pwamoši matet nikawiy eko maka nohtawiy, anta nitapihtay anta tehtapiwinihk e-kanawapahtaman anima masinapiskahikan. Anta maka nitapin. Aya maka peci-itohtewak, peci-nokosiwak nohtawiy nikawiy. Peci-otamikok. Nitayamihik maka. Maka e-itwet, ekwani maka e-itwet nikawiy, ni-kiskeltenan anima meskanaw e-otinaman. Ni-kiskeltenan anima kotakiy kekwan e-totaman, e-ki kohkom maka kimošom ka-totahkik. Ni-kiskeltenan anima e-totaman. Ki-minikok maka asema, asema ki-minikok. Nisikelesin, nimaton anima e-totahkik. Ašay maka ki-otinamwak anima e-totaman, otehiwawa ki-apacihtacik. Ni-ki-sikelesin maka anihi misiwe kekwana. Askaw mana nimatinenten kiyapic ota mana ci-ihtacik nikawiy nohtawiy. Eko maka ašay e-ki-iši-matecik. Aya maka piko asema mana nipakitinaw, wiyeš kekwan e-wi-kiskeltaman nešta piko e-matinentaman nešta piko wiyeš e-itiyan. Asema nipakitinaw, nimamihcikan. Eko maka ninatepwataw ayaw nikawiy nešta piko nohtawiy ci-peci-wicihicik. Ekwani maka e-ihkik e-mamihcikeyan, cistemaw pakitinat, kwayask ka-ayaw, mona wina naspic kwayask, mona wina naspic, patima ci-nake peci-itohtewak ci-peci-wicihikoyan. Nisikelesin maka anima e-ihkik. Ašic maka anohc anta ka-kiskinohamasoyan, ka-kiskinohamakeyan ota Mamawmatawa ka-iši-tayan ililiwaskihk. Aniki oški-pimatisicik ni-kiskinohamawawak maškeko, ni-kiskinohamakan e-ililiwayamiyan, kewinawaw ci-kiskeltahkik animeniw ililiwayamiwin. Nisikelesin mana anima e-totaman. Mišin ni-kiskelten, mišin kenin e-kiskeltaman kekwana iskwew pimatisiwin ohci. Mišin kekwan anima kenin. Awawe yak anima mona wiskac ni-ka-kipihcin anima ci-pimohteyan, e-kiskeltaman, e-wi-kiskeltaman kekwana. Aya ohci e-kiskinohamakoyan kenin kohkomak, mošomisak nešta piko niwicewakanak. Nisikelesin maka anohc anta ka-iši-tayan, anta ka-kiskinohamasoyan, ka-kiskinohamakeyan. Eko maka awa iskwew kewin e-wicihtwat ci-kiskeltahkik oko oški-pimatisicik, kewinawaw ci-kiskeltahkik kekwanihkan e-peci-nikan kekwan ka-ihkik. Maka nisikelesin maka oho, awa iskwew Nicola ka-išinihkasot, eko maka kotakiyak anta ka-kiskinohamakecik, aniki ayaw iskwewak eko maka napewak. Nisikelesin oho misiwe. Eko maka ekwani pitama ke-itweyan. Chi-miigwech. Miigwech.